Hola, buenos días o buenas tardes o buenas noches a aquellos que me están escuchando. Kumi banira naha awarra naksika maikisa, ya bahki wan walisma nanira. Mi nombre es Javier Rodríguez. Witin ai nina ba Javier Rodríguez. Y tengo la oportunidad de compartir con ustedes un mensaje muy importante de la palabra de Dios. Witin yawan nani aikuki Dawan bila painkira kum aikuki sermon aisaia naha awarra. Si ustedes pueden buscar en sus Biblias, en el libro de Hechos, capítulos 17, versículos 30 al 31. Man nani Baibilkam brisma kaka sip sma Baibilkam ra pliki kaikaia, baha lika Sturka Yamni 17 bara, saptika 17, borska 30 bara 31. La palabra de Dios dice: Dawan bila ba naku wisa: Dios manda a todos los hombres, Dawan ba waitna nani ba blikan wisa, en todas partes, bara plis banira, que se arrepientan, ai kupia ba lakbia dukiara. Porque Dios ha fijado un día, bara Dawan ba pyu kumi luki kaikan, en el cual él juzgará, taimka nara yaura patra lulkaia ba, al mundo con justicia, naha tasba na ai saurka nani ba wal. Y lo hará por medio de Jesucristo. Bara Jisas Kraist ba baha lilka pas bara witin ba ai warkka daukbia. En realidad, este es un mensaje de esperanza. An rait pali sa naha smalkanka na bila kaikanka painkira ba. Y es el mensaje más importante que puedas escuchar en tu vida. An naha smalkanka na kau sturi yamni man walaia sma, man nani solkam ra dingki briaia ba. Así que te pido que prestes mucha atención. Bara nanara ya na wan makabisa minit kum man damra wali laki kaikma naha bila yamni na. Porque este mensaje es de vida o muerte. Kan naha bila na sika rayaka apia pruan ba. Y depende si obedeces o desobedeces a Dios. Man nani Dawan ra sambawisma o Dawan briras taukisma nani ba mapara. La palabra de Dios comienza diciendo: Dios es el creador. Dawan ba wan papaskra sa. Él creó los cielos y la tierra. Witin ba heven bara tasba nani paskan sa. Él creó las montañas. An witin unta nani sin paskan sa. Los animales. Bara daiwan nani sin. Los mares. Bara kabu nani sin. Todas las cosas que nosotros vemos a nuestro alrededor. Yawan wan nakra ni kaiki dukia nani sutka ba Dawan paskan sa. Y también creó las cosas que no vemos. Kli paskan sa yawan wan nakra kaikras dukia nani sin. Solamente tienes que mirar a tu alrededor. Dismi yawan wan nakra ni man kaikaia baman wan ninara. Para ver la obra de Dios. Bara Dawan warkka nani tanka wan kainara aula ba dukiara. Su palabra dice: Bara Baibil ra wisa: Los cielos cuentan la gloria de Dios. Heven ba ai prana brisa, witin ba ai prana baku. Y el firmamento anuncia la obra de sus manos. Bara ai mihta nani warkka nani ra sin wan maisa paki aula sa. De manera, amigo, bara naku tnatkara lika, hermano, painika, muihki, que cuando miramos alrededor, bara nanara naha tasba na raun nara kaikma taim, vemos la obra de arte que Dios ha hecho. Wan nakra lika kaikisa Dawan ai mihta ni diara daukan dukia nani ba. Pero hay una de ellas, bara baha tila bara kum bara sa, que es la más importante de todas. Diara sut wina kau diara yamni ba baha wisa. Y es el hombre y la mujer. Bara baha tilara bara ba mairin waitna wal ba kau diara tara sa. Su palabra dice, bara bila holi ra wisa, que él te creó a ti, witin ba man ra mai paskan sa, y me creó a mí, an yang ra sin ai paskan sa, a la imagen y semejanza de Dios. Witin ai tnatkara kat baku wan paskan sa. Esto es un honor muy importante. Naha ba diara rait kasak yamni pali ba. Y Dios nos creó a nosotros, an bara Dawan yawan nani ra wan paskan ba, con el propósito, an witin wan aisan sa tnatka kum ra, que tengamos comunión con él, witin wal aisi kaiki kabia, que lo amáramos, bara nahki wal wilkaia ba, y obedeciéramos todos sus mandamientos, bara witin ai bila ulbanka nara upla sut ba bawan kabia. Por eso su palabra dice: Bara bila holi ra wisa: Dios manda a todos los hombres. Dawan ba waitna nani ul ra blikan kan. Él puede decirle al hombre lo que tiene que hacer. Waitna ra bui wiaia sa bila yamni kum daukaia ba dukiara. Porque precisamente él nos creó. Kan witin wan paskan ba dukiara. Y Dios hace este mandamiento. An Dawan ba naha adarka wankan sa. Porque nos ama. Kan wan latwan ba tawan. Él dice, witin bila wisa, que nos arrepintamos. Yawan ba wan kupia lakbia. Nosotros, como hombres y mujeres, yawan ba waitna an mairin nani, en nuestra naturaleza, bara yawan wan natka ba baku, queremos caminar alejados de Dios. Yawan ba tasbara wapi taukaia want sa Dawan wina laihura. Queremos hacer las cosas, yawan nani daukaia ba, como nosotros pensamos en nuestra mente. Yawan wan sinskara luki dukia ba lika daukaia luksa. Como nosotros sentimos en nuestro corazón. Yawan wan kupiara luki dukia nani ba lika daukaia. Sin tomar en cuenta a Dios. Yawan Dawan ra wan sinska mangki briras dukia lika daukaia luksa. Sin tomar en cuenta lo que su palabra dice. Dawan bila ulban bara lika luki kaikras ra. Por eso Dios dice: Bara Dawan bila wisa: Arrepiéntanse. Kupiam laki bangs. En todas partes. Tasba sutra. En todo lugar. Plis nani sutra. Eso significa, baha ba wisa, en Nicaragua. Nicaragua ra. Eso significa, an baha ba wisa, en cada lugar donde nosotros podamos estar. Yawan nani plis ul ra anira bara nani sutra adarka na wankan sa. Así que donde estás en este momento, bara nanara bahara banghwisma na bara naha awarra, el mandamiento también es para ti. Naha ulbanka na sin man dukiamra sin sa. Y su palabra dice que a todos los hombres, bara nanara Baibil ra ulban sa waitna nani sut ba, él manda esto. An naha na witin blikan sa. Porque todos hemos pecado. Kan yawan naha tasbara sut na saurakira sa. Su palabra dice que tú y yo, bara nanara Baibil ra ulban sa man an yang, hemos pecado en contra de Dios. Dawan mapara yawan ba saura pali daukan sa. Y por esa razón, an baha dukiara, estamos destituidos de la gloria de Dios. Bara Dawan prana ba wina yawan ba wan sauhkan taukisa. Estamos separados de Dios. Dawan laka wina laihura taukisa. Esto no era así en el principio. Baha ba baku apia kan pas pyuara. Esto no era así como Dios lo quería. Baha ba baku lika apia sa Dawan want ba kat tanka. Pero el hombre pecó. Bara kan waitna ba saura daukan. Y el pecado significa Bara wan saurka ba wisa. cuando tú y yo Yang an man. hacemos cosas que van contraria a Dios. Bara Dawan mapara diara natka saura nani dauki ba, baha ba saurka sa. Es decir, caminamos en contra de Dios. Bara yawan wan wapanka nani wapi ba Dawan mapara baman wapi taukisa. Cada uno de nosotros ha mentido. Bara yawan nani kumi bani ba kunin aisaia laik sa. Cada uno de nosotros ha robado. An yawan nani kumi bani ba implika laik sa. Cada uno de nosotros hemos deshonrado a nuestros padres. An kumi bani ba yawan wan aisa bila sip walras wan munisa. Y en realidad cada uno de nosotros An rait pali yawan nani ba tilara. hemos hecho cosas delante de Dios Dawan nakra diara ailal nani daukan bara sa. y delante de los hombres An waitna nani nakrara sin. que no queremos que nadie sepa. An yawan want apia sa upla nu takbia. Inclusive escondido en nuestro corazón Kan yawan wan solka munhtara yukuki brisa. hay cosas que tú has hecho An man diara daukram nani dukia ba. y que yo he hecho An yang daukri nani ba. que no queremos que nadie nunca sepa. An baha ba upla kumi sin ai tanka bribia yawan want apia sa. Porque sabemos que es en contra de Dios. Kan yawan nu sa baha ba Dawan waihlka ba tawan. Sabemos que es en contra de nuestro Creador. An yawan ai nu sa baha ba wan Papaskra waihlka ba. Dios, como un padre bueno, Kan wan Aisa ba witin ba kasak an yamnikira sa bamna. un padre bueno regaña y exhorta a sus hijos. Bara wan aisa yamni ba ai luhpiara lawi daukisa an klala sin yabisa. Un padre bueno llama la atención a sus hijos. An aisa pain ba ai luhpiara lâ nani smalkisa. Cuando los mira haciendo algo malo. Bara nanara kaikan diara kum saura dauki taim ba. Cuando los mira haciendo algo que los llevará a la perdición. Bara mai kaikan taim man diara saura daukisma, tiwaia lainkara auma taim. Y el padre bueno Bara aisa pain ba. le llama la atención al hijo. Bara ai luhpiara lâ kumra wan mankisa. Y es así como Dios. An Dawan sin baku. Por eso dice Bara naku wisa. que él manda a los hombres Waitna nani blikan ba. en todo lugar Plis banira. que se arrepientan. Ai kupia lakbia. Y la razón por la cual él dice eso An baha sturka yamni ba rait ani bara wisa. es porque él sabe las consecuencias Kan witin ba diara sut ba laki kaiki auya bara. de no obedecerlo. An yawan ba sip bauras kaka. Dice su palabra Bara Baibil ra wisa. en el versículo que leíamos al principio, Bara pas taura yawan aisi kaikata ba versículoka ba. que Dios pide que se arrepientan. An Dawan ba makabia upla sut ba ai kupia lakbia. Porque Dios tiene un día. Bara Dawan ba pyu kum, day kum brisa. Dios va a juzgar al mundo Naha tasba na laka daukaia balaisa. y lo va a juzgar con justicia An ai saurka nani bani ba wal patra kahbaisa. por medio de Jesucristo. An Jisas Kraist lilka pas bak. Y esta es una justicia An baha ba sika lâ kum wan purara sa. divina. An lâ pain. Del cielo. Heven wina. De Jesucristo. Jisas Kraist wina. No es una justicia del hombre. Baha ba waitna ai laka mangki tanka apia sa. Porque muchas veces An man nu sma ki pyu banira. hacemos cosas que para el hombre está bien. Bara waitna nani mapara lika diara yamni lika daukaia want sa. Pero en realidad An diara rait ba. para Dios está mal. Dawan mapara lika saura. Y eso es lo que importa. An baha ba waitna laik sa. Porque Él es el juez. Kan witin sika wan lalka ba. Porque Él es que va a juzgar Kan witin sika lawan ba takaia ba. a cada uno de nosotros. Yawan nani kumi banira. Y en realidad este mensaje An rait pali ba naha smalkanka na. es un mensaje de advertencia. An naha smalkanka na sika upla sut ba change takaia sa. Porque Dios desea An Dawan want ba. que todos los hombres Waitna nani sut ba. procedan al arrepentimiento. Ai kupia lakbia. Tengan vida An rayaka brima. y una vida eterna. An rayaka ban kaiara ban. Una vida con Él An witin wal rayaka kumi kabia. en la eternidad. An ban kaiara sin ban. Ahora, Dios es un Dios justo. Nanara Dawan kum, witin ba Dawan yamnikira sa. Y como Dios justo, Kan Dawan kasakkira bara. tiene que castigar la maldad. Saurka bara patra lulkaia sa. Como Dios es justo, Kan Dawan ba diara pain ba mihta. no puede volverse ante la maldad y no hacer nada. Saurkara kli wilwi tawaia apia, kan saurka ba manra pat diara mai takras sa. Tiene que castigar Pat wankan kaia sa. la maldad. Saurka ba. Y por eso, An baha dukiara. en su gran amor An ai latwanka laka wal. y en su gran misericordia, An ai prana tara ba wal. dice la palabra de Dios An Dawan bila wisa. que de tal manera Nahki kabia ki. amó Dios al mundo, Dawan ba naha tasbara latwan kaikan. Que dio a su Hijo unigénito, Ai luhpia unsa kumi yaban ba, para que todo aquel que en Él cree bara ya bara kasak lukbia ba, no se pierda, an kumi sin tiwbia apia, sino que tenga vida eterna. baha lika rayakam ban kaiara ban kama. Porque Dios no envió al mundo Kan Dawan ba naha tasbara blikras kan a su Hijo ai luhpia, para juzgar al mundo, tasba na ra pât ra lulkaia, sino para que el mundo bara apia kaka tasba na sea salvo por Jesucristo. swakwi takbia Jisas Kraist ninara. Es decir, con la obra de Cristo Kan naha na Jisas warkka tanka ba, en la cruz, bara dus prihni ra, donde Él murió, an witin bara pruan, donde Él sufrió an bara ai patka wahwan, la ira de Dios, an Dawan ra waia ba, el castigo de Dios, Dawan ai patka brin ba, por sucios pecadores. ai saurka nani ba. Ahora, en este tiempo, Nanara naha pyuara, tú y yo, yang an man, y todos aquellos que están escuchando, ya ya wan walisma nani ba, tienen la oportunidad man kau chance brisma de reconciliarse con Dios. Dawan ra solkam yabaia. Y escucha por qué digo reconciliarse. An man wali kaia dia dukia reconciliación wi ba. Es muy importante. An baha ba rait kasak sa. Porque en este momento, An naha pyuara, si no estás con Dios, ya Dawan wal apia, Jisas wal apia sma ba, estás en contra de Dios. baha lika Jisas mapara waihlka sma. Su palabra dice, Bara ulbanka ra wisa, escucha bien, pain wan wals: El que cree en el Hijo Ya luhpia ra kasak luki ba, tiene vida eterna. ai rayaka ban kaiara ban sa. Pero el que no obedece al Hijo Bara ya ai luhpia lâka ra bauras ba, no verá la vida, ai rayaka ra iwbia apia, sino que la ira de Dios Dawan kupia baiwanka ra permanece sobre él. ban kabia man winam ra. Yo tengo que ser honesto. Yang bawankira lâka aikamna. Y debo decirte la verdad. An diara rait ba mai wiaisna. Así como un doctor es honesto con el paciente, Kan baku daktar kum ba ai uplika siknis ra kasakkira bawan lâka bri ba baku, yo tengo la responsabilidad an yang sin responsablekira sna, de ser honesto contigo. an yang man wal sip kaia sna lâka twaia aisi kaikaia. Si tú no estás en Dios, An man Dawan wina apia sma kaka, si tú no estás en Cristo Jesús, an man Jisas Kraist wina apia sma kaka, la ira de Dios Dawan ai kupia baiwanka ra está sobre ti. witin man puram ra kabia. Pero recuerda Kuna kupiam krauks, que Dios da una advertencia Dawan yawan ra wan rayaka ra rayaka kum wanki ba, con el propósito que respondas, kan yawan mita witin ra walbia, con el propósito que vengas a Él, kan yawan mita witin ra wabia, y con el propósito an baha dukiara de que no seas juzgado, yawan ra pât ra wan lulkbia apia, sino más bien an ban sa kaka kau pain ba, que tengas vida eterna rayaka ban kaiara brima en Cristo Jesús, Jisas Kraist wal, por la obra de Él. an witin ai warkka tanka ba. Por eso dije que es un mensaje de esperanza. Kan naha smalkanka na sika bila kaikanka painkira ba. Porque ahora en Cristo Jesús, An nanara Jisas Kraist ra ba, si tú respondes al mensaje del evangelio, an naha bila baikra sturka yamni smalkanka na walma sa kaka, serás salvo. an swakwi takram kabia. Y en el día del juicio, An bara pât pyua ra, Dios te va a mirar Dawan mai kaikbia, a través de su Hijo Jesucristo, an ai luhpia Jisas Kraist ninka wak, y por Él an witinka bak lika te puede dar entrada an man wal sip sa yabal ba maikka dimma, a la vida eterna. an rayaka ban kaiara ba. No se trata de obras. Man witin warkka takanka bara saura kaikpara. Se trata de confiar Man kasak lukska warkka takanka bara, en Cristo Jesús Jisas Kraist ra, como tu única esperanza kan man bila kaikanka kumi man ba, para ser salvo an man rayaka swakbaia ba, y para reconciliarte con Dios. an Jisas Kraist wal aisaia ba. Dios es un Dios bueno. Dawan ba Dawan painkira sa. Dios tiene un corazón de padre. An witin ba ai solka ra brisa, ai solka yamni wan Aisa Gâd wal. Y por eso envía este mensaje. An nanara naha smalkanka na mai blikuya. Así como un padre bueno An aisa pain baku, le diría a sus hijos an ai luhpia ra wibia, cuando ellos están haciendo algo malo. an witin nani diara saura kum dauki pyuara. Amigo, Bara painika, yo quiero pedirte yang man ra mai makabaia want sna, que pienses profundamente. man sinska munuhtara luki kaikma. Pienses con cuidado. Pain luki kaiki kais. Lo que te estoy diciendo. Yang naha mai wisna na. Dios ha fijado un día. Dawan ba pyu kum ra luki kaikan. En el cual Él juzgará. Ansa naha tasba ra pat ra mihta ra mangkaia ba. Al mundo con justicia. Bara naha tasba na ai saurka nani ba wal. Por medio de Jesucristo. An Jisas Kraist lilka pas ba. Ese día todavía no lo hemos visto. Kau baha pyua ba yawan kaikras sa. Pero vendrá. Kuna balaisa. Pero ahora. An nanara. Hoy. Naiwa. Tú tienes la oportunidad. Man sans brisma. De reconciliarte con Dios. Man solkam ra Dawan ra yabaia. De ponerte a cuentas con Dios. Man Dawan wal ramyaka ba kahbaia sma. ¿Y qué te pide Dios? An Dawan dia mahkabisa? Su palabra lo dice. An Baibil ra pat nu wan munan sa. Que te arrepientas. Kupiam lakma. Es decir, an baha ba mai wiaia want sa. Que pares de andar en tus propios caminos. Man wapankam saura nani wapisma ba takaskma. Que pares de caminar en contra de los mandamientos de Dios. Man Dawan adarka ba wina saitra man wapi tauksma ba takaskma. Y que te des la vuelta. An wilwi tauma. Y comiences a caminar. An wapma mahka yabal pain ba. Una nueva vida. An rayaka pain kum ra. Obedeciendo a Dios. An Dawankam ra bawikira ni. Caminando con Dios. An Dawankam ra wapma. Dándole honor a Dios. An Dawankam ra liliakira prana ba yama. Porque si somos honestos, an yawan sika bawikira bamna. Ninguno de nosotros. An yawan nani kumi sin. Ha amado a Dios. An yawan nu sa mayunisa wan Aisa ra. Con toda nuestra mente. An wan sinska aiska ba wal. Con todo nuestro corazón. An wan kupia aiska lukanka wal. Con toda nuestra alma. An wan solka lukanka aiska wal. Ninguno de nosotros. An yawan nani kumi sin. Todos somos culpables. Yawan ba patkira sa. Y por eso debemos. An baha mita yawan kaikisa. Arrepentirnos. Yawan wan kupia lakaia. Es decir, ban sa kaka mai wiaia. Volvernos a Dios. Wan Dawanka ra wilwi tawi kaikaia. Es muy importante. Baha ba diara rait pali sa. Este es el mensaje. Naha na sika smalkanka painkira. Más importante. Kau diara yamni ba. Que puedas escuchar en toda tu vida. Man ramyaka ra sip sma kau pain walaia. No lo descuides. Man swirka wabia ra. Escúchalo. Pain wals. Presta atención. Man minit kum alki takaski wals. Medítalo. An dimi kaiks. Y mi deseo es an man wiria nani sinskam ba mangki brih kaiks. Que te vuelvas a Dios. An man wirwi tawi Dawankam ra kaiks. Que confíes en Él. An kasak luks witin ra. Para la reconciliación Bara man kupiam lakanka ba. tuya con Dios. Man Dawan wal. Y el perdón de tus pecados. Bara ramyaka ra saurkam nani ba padin mai munan ba. Porque eso es importante. An naha na diara yamni sa. A través de Cristo. An Jisas Kraist nina wak. Tus pecados. Saurkam ba. Todos tus pecados. Man saurkam ul ba. No importa cuán grandes sean. Nu apia man saurkam ba dia kat yahpika tara ba. Serán perdonados. An padin mai munan kabia. Porque su obra en la cruz Kan witin ai dus prihni ra pruan ba. es muy grande. An uba diara tara daukan kan. Muy poderosa. An uba karnika tara bri kan. Para perdonar Bara padin wan munaia. cualquier pecado. Saurka satka sut ba. Así que, amigo, Bara ban sa kaka, painika. busca a Dios. Dawankam pliks. Busca a alguien que te enseñe la Biblia. Pliks Dawan bila na ya kum mai marikbia. Órale a Dios. Puram suns Dawankam ra. Pon tus ojos delante de Dios. Namkra ba mangks Dawankam mawanra. Y Él An witin te ayudará. help mai munbia. Dice su palabra. Bara ai bila ra ulban sa. Y con esto quiero terminar. An naha wal yang tnata ra balamna. Que todo aquel que viene a Cristo, An ya ya Jisas ra aula ba. Él no lo rechazará. Witin man ra ban mai swibia apia. De eso puedes estar seguro. Baha lika diara rait pali mai wisna. Ven a Cristo. Bal naiwa Jisas ra. Y Él no te rechazará. An witin man ra bahki ra mai swibia apia. Ese es el mensaje del evangelio. Naha sika smalkanka sturka yamni ba. Dios te bendiga. Dawan yamni mai munbia.